Que faire pendant les moments difficiles ? E aha te mea e au iā tātou ia rave i roto i te mau taime fifi o te oraraʻa? Nous prenons aujourd'hui comme exemple l'histoire de la veuve de Sarepta. I teie mahana e rave mai tātou i te tahi ʻāʻamu nō te oraraʻa o te vahine ʻivi nō Sarepta. La foi de cette veuve de Sarepta. ʻOia hoʻi te faʻaroʻo o teie nei vahine nō Sarepta. Akab Ahaba devint roi du royaume d'Israël. ʻO tei riro mai ei ariʻi nō te pātireia o Iseraela. Et durant son règne, I roto i tāna faʻatereraʻa, son peuple, tōna nūnaʻa, et lui-même ʻoia atoʻa, se détournaient de la parole, de la face de l'Éternel, tē fāriu ʻē i tō rātou aro i mua i te parau e te aro o te Atua, en adorant les idoles. Nō te haʻamoriraʻa ia i te mau ʻītoro. Élie, prophète de Dieu, Elia, te perofeta a te Atua, invita Akab et son peuple à se repentir. ʻUa tītau manihini ʻoia iā Ahaba e tae noa atu nei te nūnaʻa Iseraela ia tātarahapa. Au cas contraire, Mai te peu ʻaita rā, Dieu enverrait la famine. E tuʻu mai te Atua te parau nō te oʻe. Il n'y aurait plus d'eau pour le peuple. ʻAita e pape faʻahou nō te nūnaʻa. Il n'y aurait plus de nourriture pour le peuple. ʻAita atoʻa e māʻa nō te nūnaʻa. L'histoire également, Te ʻāʻamu atoʻa, nous raconte que le roi Akab, tē faʻahiti mai ra ʻoia i te parau o Ahaba te ariʻi, avait une femme, tē vai ra tāna vahine, appelée Jézabel. ʻO tei piʻihia ʻo Iezebela. Cette femme I teie nei vahine, ne croyait pas en Dieu. ʻAita ʻoia e tiʻaturi i te Atua. Elle persécutait les prophètes de Dieu. Teie ʻoia e hāmani ʻino nei, haʻapohe roa te mau perofeta a te Atua. Elle voulait également tuer le prophète Élie. E ʻo tē hinaʻaro atoʻa e haʻapohe te ariʻi, te perofeta ʻo Elia. Dans ces moments de crise nationale, I roto i te taime fifi e te oraraʻa o te nūnaʻa, de famine, ʻOia hoʻi te parau nō te oʻe, d'insécurité, te pāpū-ʻore-raʻa i roto i te oraraʻa, la parole de l'Éternel vint à lui. Haere mai nei te parau a te Atua iāna. En disant dans 1 Rois chapitre 17, ʻIa taiʻo atu tātou i roto i Te Mau Ariʻi 1 i te pene 17, versets 3 et 4. ʻĪrava 3 e ʻīrava 4. Pars d'ici. ʻA haere ʻoe. Et dirige-toi vers l'Orient. ʻA fāriu tiʻa atu i te hitiʻa o te rā. Et cache-toi au torrent de Kérith. ʻA tāponi atu ai i te pape, te pae pape o Kerita. Qui est vers le Jourdain. I pihaʻi iho i Ioritana. Tu boiras de l'eau du torrent. E riro hoʻi ʻoe i te inu i taua pape ra. Et j'ai commandé aux corbeaux de te nourrir là. E ʻua faʻauehia e au te mau ʻōrepa e faʻaʻamu iā ʻoe i reira. Confiant, le prophète Élie s'en alla. I roto i tō tiʻaturiraʻa pāpū, ʻua haere atu ra te perofeta ʻo Elia. Et fit selon la parole de l'Éternel. E ʻua faʻaroʻo ihora i te parau a te Atua. Il s'en alla et habita au torrent de Kérith. E ʻua haere atu ra, ʻua parahi i te pape o Kerita. Et l'histoire nous dit que les corbeaux lui apportaient du pain et de la viande le matin. E tē parau ra tā tātou ʻāʻamu, ʻua haere mai te manu, te mau ʻōrepa e faʻaʻamu iā Elia i te poʻipoʻi. Du pain et de la viande le soir. ʻOia hoʻi te faraoa e tae noa atu i te ʻīnaʻi i te ruʻi. Et il buvait de l'eau du torrent. E ʻua inu ʻoia te pape mai roto mai te pihaʻa. Chers amis, mau hoa here. Que devons-nous faire ? E aha tā tātou e au ia rave? Que devons-nous faire pendant les moments difficiles ? E aha tā tātou e au ia rave i roto i te taime fifi? Les moments de crise. I roto i te mau taime i tō ʻaruʻaru ra. Les problèmes économiques. Te mau fifi i roto ānei i te ʻimiraʻa faufaʻa. Que devons-nous faire lorsque nous traversons le chômage ? E aha te mea e au iā tātou ia rave, ia ū, farerei tātou i te fifi o te parau, te ʻereraʻa i te ʻohipa? L'insécurité. ʻOia hoʻi te pāpū-ʻore-raʻa i roto i te oraraʻa. La famine. ʻUtuāfare, te parau nō te oʻe. Et autres. E tē vai faʻahou atu ra. Aujourd'hui, l'exemple d'Élie. Teie mahana te hiʻoraʻa nō Elia. Nous enseigne beaucoup de choses. Tē haʻapiʻi mai ra ʻoia iā tātou i te mau mea e rave rahi. Nous enseigne que Dieu est capable de prendre soin de ses enfants dans les moments difficiles. E haʻapiʻi atoʻa mai ra ʻoia iā tātou, te Atua ʻia nehenehe ʻoia ʻia aupuru i tāna mau tamariʻi i roto i te taime i tō ʻaruʻaru. Es-tu dans l'insécurité ? I roto ānei ʻoe i terā fifi? Es-tu dans le besoin ? I roto ānei ʻoe i te ʻere? Dans l'instabilité ? I roto ānei i te pāpū ʻore o tō ʻoe oraraʻa? As-tu faim ? Poʻia ānei ā ʻoe? As-tu soif ? Poʻihā ānei ʻoe? Alors, de là où tu es, Te vāhi i te reira ʻoe. Si tu regardes cette émission, Mai te peu tē hiʻo mai ra ʻoe i teie faʻanahoraʻa nā tātou, active ta foi. ʻA ʻohipa i tō ʻoe faʻaroʻo. Et place ta confiance en Dieu. E tuʻu i tō ʻoe tiʻaturiraʻa i roto i te Atua. Ce que Dieu a réalisé pour Élie, ʻO tā te Atua i faʻatupu na nō Elia, il peut le faire pour toi maintenant même. E nehenehe ʻoia e rave atoʻa nō ʻoe i teie nei mahana. Fais-le confiance. ʻA tiʻaturi iāna. La Bible nous dit également que au bout de quelque temps, Tē haʻapiʻi atoʻa mai ra te Pīpīria iā tātou, ʻia tae i te hōʻē taime, le torrent sécha, ʻua marō teie nei puna pape. Car il n'était point tombé de pluie dans le pays. Nō te mea ʻaita te fenua i fānaʻo faʻahou i te ua rahi. Et pour le bien-être de son prophète, E nō te maitaʻi rahi o tōna nei perofeta, Dieu conduisit le prophète à Sarepta. ʻUa arataʻi ihora te Atua i tāna perofeta i Sarepta. Voici ce qu'il dit dans 1 Roi chapitre 17, verset 9. E teie ʻo tāna e parau nei i roto i Te Mau Ariʻi 1 i te pene 17, ʻīrava 9. Adressa la parole à Élie. Tō te Atua parauparauraʻa iā Elia. Et il dit, lève-toi, E tē parau ra, ʻa tiʻa, va à Sarepta, e haere i Sarefata, qui appartient à Sidon, i Sidona, et demeure là. E pārahi ai i reira. Voici, j'ai ordonné à une femme veuve de te nourrir. ʻUa parauhia e au i te tahi vahine, vahine ivi i te reira nāna e faʻaʻamu iā ʻoe. Chers amis, Mau hoa here, Dieu est bon. Te Atua maitaʻi tō tātou. Il prend soin de son prophète. Teie ʻoia e aupuru nei i tōna nei, tāna perofeta. Il lui dit, lève-toi. E tē parau ra ʻoia, ʻa tiʻa. Obéis. ʻA auraro. Vas-y. E haere. Car j'ai ordonné à une veuve de te nourrir. Nō te mea ʻua faʻaue au i te hōʻē vahine ivi nō te faʻaʻamuraʻa iā ʻoe. Dieu lui dit, n'aie pas peur. Tē parau ra te Atua iā ʻoe, ʻeiaha e riʻariʻa. Fais-moi confiance, Élie. ʻA tiʻaturi mai iāʻu. Et l'histoire nous raconte que le prophète de Dieu E tē faʻaʻite mai ra te ʻāʻamu iā tātou i te perofeta o te Atua se leva. Tiʻa atu ra. Et il alla à Sarepta. E ʻua haere atu ra i Sarefata. Quand il arriva à l'entrée de la ville, Tōna taeraʻa i te ʻūputa o taua ʻoire ra. Voici, il y avait une femme, Tē vai ra te tahi vahine. Une femme veuve Hōʻē vahine ivi teie. Qui ramassait du bois. ʻO tē ʻohi nei i te mau vahie. Et Élie adressa la parole à cette femme veuve. E ʻua ʻāparau atu ra ʻo Elia i teie nei vahine ivi. Va me chercher, je te prie, un peu d'eau dans un vase. Haere ʻoe e tiʻi mai, tē faʻaue nei au iā ʻoe, te tahi pape nō roto mai te tahi fāriʻi. Va. Haere. Afin que je boive. ʻIa nehenehe au ʻia inu. Et l'histoire nous dit au verset 11, E ʻīrava 11, tē parau mai ra te ʻāʻamu iā tātou. Dans 1 Roi 17, verset 11, Te Mau Ariʻi 1 i te pene 17, ʻīrava 11. Elle alla en chercher. E tē tiʻi atu ra ʻoia i taua pape ra. Cette femme alla en chercher. ʻUa haere atu ra teie nei vahine e tiʻi i taua pape. Mais quelle obéissance, chers amis. Te auraroraʻa nō roto mai teie nei vahine. Cette femme alla en chercher. ʻUa haere atu ra teie nei vahine e tiʻi. Sans discuter avec Élie. Mai te ʻore i paraparau atu iā Elia. Sans poser la question, Mai te ʻore. Es-tu vraiment le prophète de Dieu ? Mai te ʻore e ui atu i te tahi uiraʻa, ʻo ia mau ānei ʻoe te perofeta a te Atua? Le texte nous dit bien, elle alla en chercher. Tē parau mai ra te ʻīrava iā tātou, ʻua haere atu ra ʻoia e tiʻi. Sans discuter. Mai ʻore i paraparau atu. Quelle obéissance ! Te tahi auraroraʻa faʻahiahia nō roto mai. La question à Élie, es-tu le prophète de Dieu ? E ui atu i te uiraʻa iā Elia, ʻo ia mau ā ʻoia Elle n'a pas te perofeta a te Atua? Entamé la discussion, chers amis. ʻAita ʻoia i paraparau noa aʻe. Elle a obéi. Ua auraro ra ʻoia. Quelle obéissance à la voix de l'Éternel. ʻO te tahi auraroraʻa faʻahiahia mau mai roto mai i te reo o te Atua. Quelle obéissance à la parole de Dieu. ʻO te tahi auraroraʻa faʻahiahia mau ā mai roto mai i te parau a tō tātou Atua. Elle alla en chercher. E ua haere atu ra e tiʻi. Chers amis, Mau hoa here. Sommes-nous obéissants à la parole de Dieu ? Ua riro ānei tātou ʻei mau feiā auraro i te parau a tō tātou Atua? Sommes-nous obéissants comme cette femme a été obéissante à la parole de Dieu ? Ua riro ānei tā tātou auraroraʻa mai terā vahine ivi i auraro i te parau a te Atua? Est-ce que les valeurs que nous appliquons dans notre vie Te mau mea e faufaʻa ra i roto i te parau o tō tātou oraraʻa émanent de la parole de Dieu ? Mai roto mai ānei te reira i te parau a te Atua? L'obéissance. ʻOia hoʻi te auraroraʻa à la voix de l'Éternel, te reo o Iehova. La voix de Dieu, Te reo o te Atua. La parole de Dieu. Te parau a te Atua. Quel exemple venant de cette femme veuve de Sarepta. Te tahi hiʻoraʻa maitaʻi roa nō roto mai i teie vahine ivi nō Tarefata. L'histoire nous dit qu'ensuite, Te parau mai ra te ʻīrava, ʻāʻamu iā tātou i muri mai. Élie l'appela de nouveau et dit, Ua piʻi faʻahou atu ra ʻo Elia iāna i te parau ē. Toujours dans le verset 11, I roto noa i te ʻīrava 11 ē. Apporte-moi, je te prie, un morceau de pain dans ta main. Hōpoi atoʻa mai i te tahi maʻa pane i tō rima. Apporte-moi, je te prie, un petit morceau de gâteau dans ta main. Hōpoi mai na te tahi maʻa pane mai roto mai i tō ʻoe ra rima. La veuve Teie nei vahine ivi. Qui se trouvait également dans les moments difficiles, Tei roto atoʻa ʻoia i te hōʻē oraraʻa fifi. De famine, ʻOia hoʻi te parau nō te oʻe. D'instabilité. Te pāpū ʻore o te oraraʻa. Lui répondit, E ua pāhono ʻoia. L'Éternel, ton Dieu, Iehova tō ʻoe Atua. Est vivant. E Atua ora te reira. Je n'ai rien de cuit. ʻAita e mea i tunuhia e au. Je n'ai qu'une poignée de farine dans un pot. Hōʻē noa ʻapu rima faraoa ota e vai nei. Un peu I roto i te fāriʻi. D'huile. Te tahi noa hinu. Dans une cruche. I roto i te tahi fāriʻi. Et voici, E inaha. Je ramasse deux morceaux de bois. Teie au e rave nei e piti maʻa rāʻau. Je rentrerai. E hoʻi au. Je préparerai cela pour moi et pour mon fils. E faʻaineine au i te reira nōʻu e tae noa atu i tāʻu tamaiti. Nous mangerons. E ʻamu māua. Après quoi, Muri mai, e aha atu ai? Nous mourrons. E pohe ïa. Quelle parole venant de cette femme. ʻO te tahi parau mai roto mai i teie nei. Cette femme qui traversa également des moments difficiles. Teie nei vahine ʻo tē ora atoʻa i te hōʻē oraraʻa fifi. Elle a dans sa main une poignée de farine. E tē mau nei ʻoia i roto i tōna ʻapu rima te tahi faraoa ota. Un peu d'huile. E te tahi noa maʻa. Tout juste pour elle et pour son fils. E ua navaʻi noa te reira nōna e tae noa atu i tāna tamaiti. Mais Élie lui dit, E te parau ra ʻo Elia iāna. Verset 12, I te ʻīrava 12. Ne crains point. ʻEiaha ʻoe e mataʻu. Rentre. ʻA hoʻi. Fais comme tu as dit. ʻA rave mai tā ʻoe i parau mai. Mais seulement, Terā noa rā. Prépare-moi d'abord avec cela. Faʻaineine noa mai ʻoe mai te mea e vai ra i roto iā ʻoe. Un petit gâteau. Te tahi noa maʻa faraoa. Tu me l'apporteras. E hōpoi mai ʻoe i te reira. Tu en feras ensuite E muri mai. Pour toi et pour ton fils. Muri mai i te reira e faʻanaho atu ai ʻoe nā ʻoe e tae noa atu i tā ʻoe tamaiti. Autrement dit, i roto i te tahi manaʻo, Élie est en train de lui dire, vas-y. Te parau ra ʻo Elia, haere. Obéis. Auraro. Fais-le. ʻA rave i te reira. Malgré tout. Maoti te mau mea atoʻa. Malgré le manque de farine que tu as. Noa atu te ʻere ra ʻoe i te faraoa. Malgré le manque d'huile que tu as. Te ʻere ra ʻoe i te hinu. Fais-le. ʻA rave i te reira. Mais apporte-moi d'abord Hōpoi mai ra ʻoe nā mua roa. Un petit morceau de gâteau. Te tahi noa mā faraoa iti. Tout le reste, E mau mea atoʻa i muri mai. C'est pour toi. Nā ʻoe anaʻe. C'est pour ton fils. E nō tā ʻoe tamaiti. Vas-y. Haere. Obéis. Auraro mai. Obéis davantage. Auraro hōhonu mai ʻoe i te reira. Et tu verras le miracle. E reira ʻoe e ʻite ai te temeio. Si tu mets d'abord Dieu en premier dans ta vie, ʻIa tuʻu ʻoe te Atua nā mua roa i roto i tō ʻoe oraraʻa. Si tu obéis, ʻIa auraro ʻoe. Eh bien, tu verras le miracle. E ʻite ʻoe te temeio. Le verset 14 nous dit, ʻĪrava 14 ʻo tē parau mai ra ia tātou. Si tu obéis, femme, ʻIa auraro ʻoe. La farine ʻOia hoʻi te faraoa hopu. Qui est dans le pot I roto i te fariʻi. Ne manquera point. E ʻita ʻoia e pau faʻahou. Et l'huile qui est dans la cruche E te hinu e te vai atoʻa ra i roto i te fariʻi. Ne diminuera point. E ʻita e pau faʻahou. Jusqu'au jour Tae noa atu i te mahana. Où l'Éternel ʻO Iehova. Fera tomber de la pluie ʻA maʻiri mai, sur la, te ua. Face du sol. I niʻa iho i te fenua. Quelle promesse ! Te tahi ïa parau fafau. Si tu le fais, ʻIa rave ʻoe. Tu auras encore, tu auras encore de la farine et de l'huile. E ʻūʻana faʻahou, e rahi faʻahou mai ā tā ʻoe mau maitaʻi. Le verset 15 ʻĪrava 15. Nous dit ceci. Tē parau atoʻa mai ra ia tātou. Elle, cette femme veuve, Teie nei vahine ʻivi, elle alla. ʻUa tiʻi atu ra ʻoia. Et elle fit selon la parole d'Élie. ʻUa rave i tā Elia i parau mai ra. Et pendant longtemps, E te tau mure ʻore. Elle eut de quoi manger, elle, ʻua fānaʻo, et sa ʻoia. Famille. Te mea e au iāna ʻia ʻamu e tōna ra ʻutuāfare. Aussi bien que le prophète Élie. E ʻoia atoʻa te perofeta ʻo Elia. Chers amis, Mau hoa here. Est-ce que dans notre vie de tous les jours, I roto ānei i te parau tō tātou oraraʻa i te mau mahana, est-ce que nous plaçons d'abord Dieu tē tuʻu nei tātou i te Atua nā mua roa? En premier ? I mua roa. Est-ce que dans nos finances, I roto ānei i te parau nō tā tātou mau faufaʻa? Est-ce que nous plaçons d'abord Dieu en premier ? Tē tuʻu nei tātou i te Atua nā mua roa i roto i te reira mau mea? Vous qui regardez cette émission, ʻO tō e mātaʻitaʻi mai ra i teie nei taime. Est-ce que nous rendons à Dieu la dîme ? Tē faʻahoʻi nei rā tātou i te Atua i te tuhaʻa ʻahuru? Donnons-nous la première place à Dieu dans notre vie ? Tē hōroʻa nei tātou i te pārahiraʻa mātāmua nō te Atua i roto i tō tātou oraraʻa? Aujourd'hui, i teie nei mahana. Nous traversons des moments difficiles. Tē ō nei tātou i roto i te mau taime fifi o te oraraʻa. Aujourd'hui, i teie nei mahana. Nous traversons des moments de crise. Tē ō nei tātou i roto i te ʻārepurepuraʻa o te oraraʻa. Crise économique. Te ʻārepurepuraʻa i roto i te ʻimiraʻa faufaʻa. Chômage. ʻOia hoʻi te ʻereraʻa i te taʻata i te ʻohipa. Manque de nourriture. ʻAita e māʻa faʻahou. Allons-nous placer Dieu en premier ? E tuʻu ānei tātou i te Atua nā mua roa i roto i te reira oraraʻa o tātou? Ou allons-nous placer toujours Dieu en dernier ? ʻAore rā e tuʻu tātou i te Atua i muri roa o tō tātou oraraʻa? Chers amis, Mau hoa here. En plus de ce miracle, Hau roa atu i teie nei tamaiti o tei tupu. Cette farine, ʻOia hoʻi teie faraoa tāhōpue. L'huile, Teie nei hinu. Que Dieu avait donnée en abondance, ʻO tā te Atua i hōroʻa i teie nei vahine. En plus de ce miracle, Hau atu i te reira tamaiti. Le fils de la veuve, ʻOia hoʻi te tamaiti o teie nei vahine ʻivi. Tomba malade. ʻUa topa ʻoia i roto i te hōʻē maʻi fifi. Et mourut. E ʻua pohe roa ʻoia. Et l'histoire nous dit qu'Élie, Te haʻapiʻi mai ra rā te ʻāʻamu iā tātou, ʻo Elia. A prié pour lui. ʻUa pure ʻoia nō teie tamaiti. Et il est revenu à la vie. E ʻua faʻahoʻi-faʻahou-hia mai ʻoia i roto i te parau o te ora. Nous lisons cela dans 1 Rois chapitre 17. E ʻite tātou i te reira i roto i Te mau Ariʻi 1, i te pene 17. Versets 21 et 22. Mai te ʻīrava 21 e tae atu i te ʻīrava 22. Il s'étendit trois fois sur l'enfant. E ʻua tītoʻo aʻera ʻoia i niʻa iho i taua tamaiti. Et Élie invoqua l'Éternel et dit : ʻUa piʻi atura iā Iehova, nā ʻō atura: L'Éternel est mon Dieu. E taʻu Atua, e Iehova ē. Je t'en prie, Teie tāʻu parau iā ʻoe. Que l'âme de cet enfant revienne au-dedans de lui. E faʻahoʻi mai ʻoe i te vārua o teie nei tamaiti. Et l'Éternel écouta la voix d'Élie. Faʻaroʻo mai ra Iehova i te pure a Elia. Et l'âme de cet enfant revint au-dedans de lui. ʻUa hoʻi mai ra te vārua o taua tamaiti ra iāna. Et il fut rendu à la vie. E ora ihora ʻoia. Chers amis, Mau hoa here. Dieu a béni cette veuve. ʻUa haʻamaitaʻi te Atua i teie nei vahine. Parce que cette femme a placé sa foi Nō te mea i teie nei vahine, ʻua tuʻu ʻoia i tōna faʻaroʻo en Dieu. I roto i te Atua. À cause de son obéissance également. Maoti i tōna auraroraʻa i te Atua. Et Jésus lui-même avait dit ceci. ʻO Ietu atoʻa tē parau i teie nei parau. Dans Luc chapitre 4, versets 25 et 26. I roto i te Ruta, i te pene 4, ʻīrava 25, 26. Je vous le dis en vérité, il y a plusieurs veuves en Israël au temps d'Élie. E parau mau tāʻu e parau atu iā ʻoutou nei, e rave rahi te vahine ʻivi i Iteraera i te anotau iā Elia. Lorsque le ciel fut fermé 3 ans et 6 mois. ʻA ʻōpanihia ai te raʻi ra e 3 matahiti e 6 hoʻi marama. Et qu'il y eut une grande famine sur toute la terre. ʻAti pāʻatoʻa aʻera taua fenua ra i roto i te oʻe. Et cependant, Élie ne fut envoyé vers aucune d'elles. ʻAore roa Elia i tonohia atu iā rātou atoʻa ra. Si ce n'est vers une femme veuve à Sarepta. Maori rā i te hōʻē vahine ʻivi i Sarepta. Dans le pays de Sidon. I Sidona. Dieu n'a pas envoyé Élie vers ces femmes veuves d'Israël qui connaissaient la parole de Dieu. ʻAita te Atua i tono iā Elia i mua i te mau vahine ʻivi nō Iteraera ʻo tē ʻite i te parau a te Atua. Mais vers cette veuve de Sarepta. I teie rā vahine ʻivi nō Sarepta. À cause de sa foi. Maoti tōna faʻaroʻo. Traverses-tu des moments difficiles ? I roto ānei ʻoe i te taime fifi o tō ʻoe oraraʻa? Es-tu à la recherche de quelque chose de solide dans ta vie ? E tē ʻimi nei ʻoe i te tahi ʻohipa pāutuutu mai i roto nō tō ʻoe oraraʻa? Es-tu à la recherche du bonheur ? ʻImi ʻoe i te maitaʻi, i te ʻoaʻoa? Cherches-tu quelque chose qui comblerait le vide dans ta vie ? Tē ʻimi nei ʻoe i te mau mea e faʻaʻī nei i roto i te parau o tō ʻoe oraraʻa? Alors, de là où tu es, Mai te vāhi ʻoe e mātaʻitaʻi noa mai ai, Dieu vous parle. Tē paraparau mai ra te Atua iā ʻoe. Toi qui regardes cette émission, ʻO ʻoe tē mātaʻitaʻi mai. Active ta foi. ʻA ʻohipa i tō ʻoe faʻaroʻo. Et obéis, auraro, à la parole de Dieu. I te parau a te Atua. Tu traverses des moments difficiles. I roto ānei ʻoe i te taime fifi o tō ʻoe oraraʻa? Active ta foi. ʻA ʻohipa i tō ʻoe faʻaroʻo. Et mets ta confiance en Dieu. ʻA tuʻu tō ʻoe tiʻaturiraʻa i roto i te Atua. Si Dieu a mis un rêve dans ton cœur, écris-le, garde-le comme un trésor. Quoi qu'on dise, protège la vision avec passion. Oh oui, quand tu sais, tu sais de tout ton être que ce n'est ne vient pas de toi. Même si tu ne vois que le contraire, persévère, oh oui, persévère, persévère. Persévère, persévère, sa parole, elle s'accomplira. Si dans ton cœur est réelle cette promesse, combien le doute, lève-toi et Ta parole demeure éternelle. Oh, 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 oh. Car ce qu'il promet, mon frère, ma sœur, n'est jamais vain. Toujours fidèle et son chemin certain. Même si les choses semblent n'aboutir à rien, persévère. Oh, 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 oh. Quand il dit, la chose arrive. Quand il ordonne, elle existe. Son regard est sur ce qui lui appartient.